समय बीते लग गए, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन। कब दोगे दरस मेरे राम, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन। बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन, बीते रे बहुत दिन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, पूर्व जजमान सरवानी बरगढ़ वाले के ओर से भगवान के चरण कमल में द्रव्य दान अर्पण होहे। हाँ, ऊंचो सरवानी म अच्छा कथा का आयोजन रखे रहिन भैया मन, उंकरो आगमन होहे। कृपा हो भगवान के। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। समय बीते लग गे, गर्भ बढ़त हे, अउ गर्भवती रथे माता मन ल दो समय वरदान हे। माता मन ल एक समय शादी होही ते समय, चाहे गरीब घर के लड़की लड़का हो, वो दुल्ही दूल्हा बने हे ना, त ओकर ले सुंदर नी दिख सकत हे। कइसे? दुल्ही दूल्हा मन कम सुंदर दिखथे, चाहे गरीब घर के लड़की लड़का हो, हाँ, ओकर ले सुंदर दिखेच नहीं सकय। ढेड़हिन सुवासिन मन कम समरे रथे, टिंग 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 करत रथे, लेकिन कोनो सुहाथे का ओला? कुछ नहीं, तोला देखबो, तोला देखबो, देखही त केवल दुल्ही दूल्हा ल देखथे गा। दूसरा वरदान, माता मन गर्भवती रथे ते समय, चंद्र बदनी गजगामिनी, मधुर भाषणी अति प्यारी, सहज सुशील, अइसे अंजनी महतारी गर्भवती हे, ते माता मन अति सुंदरी दिखथे। अब देखव, गर्भवती ते मन अच्छा चीज के अनुसरण करव, भगवत कथा श्रवण कर, भगवान के बाल रूप के दर्शन कर, राम के, कृष्ण के, त बेटा उसने होही, सीता जी के, राधा जी के, त बेटी होही त उसने होही। त कहाँ पाबे आजकाल? गर्भवती रथे ते मन कथा वथा नी सुने। अच्छा नया, कुड़ेरा वाला आहे। अच्छा, मैं नी जांव बहिनी, मोला अंधरोटी आथे ते। वो भले टीवी देख दीही, आ बच्चा, ढिसुम। हाँ देख, तोर टूरा ढिसीही उसने। त तो लइका मन कई झन बचपन ले उज्जट रथे। हाव, गोठिया। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त कई झन लइका मन बचपन ले उज्जट रथे, जेला पाही तेला हुदर दीही, कोचक दीही। ई टूरा कहाँ कहाँ मोर पेट में आगे बहिनी, जेला मारथे तेला। हाँ, अउ टीवी देखबे। तोरो टूरा ढिसाथे उसने। त गा, गर्भवती ते मन अच्छा चीज के अनुसरण करो। कलयुग के सत्य घटना हे। हरिद्वार से विनय पत्रिका प्रसारित होथे। दई ददा मन अब्बड़ सुंदर गा। दई अब्बड़ सुंदर, ओकर ददा अब्बड़ सुंदर, अउ टूरा ई ते हा जरहा लूठा सही होगे। कोइला बरोबर। छट्ठी वाली मन अईं, अई दे न या नाती ल, दे दे बहिनी, धर लइका ए। अई, ये काकर लइका ए? टार दई, हमी छौ होय हन। अई, त दे कइसे होगे रे? दमांद अब्बड़ सुंदर, बेटी अब्बड़ सुंदर, अउ ये टूरा वो हा जरहा लूठा सही। ओतकी जुवानी हमरे असन बावा आगे। हाव, बावा ई तेला कथे, हाँ महाराज, आय, हमर घर छट्ठी होत हे। नाश्ता पानी दीन, तहाँ लइका ल दे दीन। बाबा, बिचार दे त लइका काकर असन हे। ओकर दई ददा मन कते हरे कहे, देखिस त ओकर दई ददा बड़ सुंदर, छिलछिल ले गोरी पर्री नारी, हे नी? हाँ, ओकर ददा बड़ सुंदर, फकफक ले गोरा नारा, अउ देखबे त ये टूरा जरहा लूठा सही होगे। बेटी, कथे काय, चल तोर कमरा म, कमरा ल देखाबे जे सुतथस तेला। अब वो खोली म कहीं मंतर जंतर पढ़ही कहाथे। गिस गा ओकर खोली में। त खोली में गिस त एको ठन भगवान के फोटो नइये। हाव, अइसे सोफा सेट लगे रहे ते में आगू म एक ठन फोटो लगे रहय, का? मुकायम्बो खुश हुआ। अमरीश पुरी के, मिस्टर इंडिया वाला हो। आँखी ल अइसे बटेरे हे, मुकायम्बो खुश हुआ कहि। वो लगे रहय, ओला देखिस ओ बावा, हो आगे। अइसे कथे, ले न बाबा बता, ये लइका काकर ए? अउ वो बावा कथे, ये लइका दई के नोहय, न ददा के नोहय। अई टार दई, हमी छौ होय हन, अउ कइसे कथे? त काकर लइका ए? कथे, चलो एकर खोली में किहिस। अउ खोली में गिस तब कहे लग गे, ये लइका दई के नोहय, न ददा के नोहय। त काकर ए? ये बटरेंगो अमरीश पुरी के किहिस गा। अउ कइसे कथस बाबा? कथे, बेटी, गर्भवती रहे त सुतत त इला देखस ना? हाँ बाबा, आगू म लगे त सुते के जुवान देखौं, हाँ, अउ उठत तब उठौं तभो उहीच ला देखौं। बस एकरे संस्कार पड़ गे। ये दई के नोहय, ददा के नोहय, ये मुकायम्बो अमरीश पुरी के किहिस। त तस्वीर लगाथन तेकरो संस्कार पड़थे। भगवान के तस्वीर लगाए का कारण हे? भगवान तो सब कर हे गा। तुझ में राम, मुझ में राम, सब में राम समाया है। सबसे कर लो प्रेम जगत में, कोई नहीं पराया है। तुझ में राम, मुझ में राम, सब में राम समाया है। सबो के हृदय में राम हे नी, कइसे? त अलग से तस्वीर लगाए का कारण हे? तस्वीर लगाबो त ओकर चरित्र चित्रण होथे, हे नी? हमर चरित्र म झलकना चाहिए। हाँ, अउ पति पत्नी शयन करत हो ना, पति पत्नी कक्ष हे, तिहाँ जोड़ी जांवर के फोटो लगा, ओला बता देव। हाँ, अंते ल देखय त नी समझही त अंते तंते फोटो लगा दीही त गड़बड़ नहीं होही? पति अउ पत्नी आराम करत हव जे कमरा में, तिहाँ राधा कृष्ण के, लक्ष्मी नारायण के, सीताराम के, उमा शंकर के फोटो लगाव, जोड़ी वाला। त पति अउ पत्नी म उसने अगाध प्रेम होथे, सूत्र हे। कइसे? पति पत्नी के देख के जान डारबो हमन काकर कमरा हे ते। उसने लक्षण ल देखथन। कइसे? पति पत्नी के फोटो लगे हे भगवान के, जोड़ी जांवर के, मतलब समझ जइहे, दाम्पत्य सूत्र हे। जवान छोकरा हे ते बजरंग बली फोटो राख, जय बजरंग बली कबे, बॉडी बिल्डर बन जाबे। त ओह लिडिंग लिडिंग दर्रा भांठा के जात ले दौड़त हे, अउ सुखा जात दौड़ई में। कइसे? बजरंग बली फोटो राखो। जवान छोकरी हे ते मन दुर्गा मैया अउ शारदा मैया फोटो राख। हाँ, दुर्गा जी ल देखबे त बलवती बनबे, शारदा मैया ल देखबे त बुद्धिमती बनबे। कइसे? मरे के लइक हो गे हे ते महाकाल के फोटो राख, जय महाकाल, अब मरना तो हे कहे। कइसे? नान नान लइका हे ते मन गजेंद्र भगवान के फोटो राखो, गजानन। हाँ, अब तो बड़े बड़े मंडली बन गे, गणेश समिति बन गे। हमर जमाना म कहाँ के समिति? खसर्रा गजानन बइठे ते। पालिश नी करेन, कहीं नी करेन, इसने बना दे, बइठार दे, जय गणेश, जय गणेश कहि दे, लड्डू अड्डू ल खाव, रेंग। वाह, राख ल फेंके नहीं, मुनगा पेड़ डहर, उही डहर गजानन बइठारे रहय एक जगह। अउ हमन कीर्तन में गेन गा, कीर्तन में गेन त पानी दरप दिस, भादो के महीना हे, त गजानन ल धर के नानत रहंय लइका मन बखरी डहर ले। अब एक ठन ओकर हाथ ह टूट गे रहे, पानी म फीजे रहे त हाथ टूट गे, ओला भितरात रहंय। एला कहाँ लेगथो जी? कथे, वाह, हमन गणेश बइठारे हन महाराज। त कहाँ लेगथो एला? वहाँ गोड़ा तरी में राखबो, काबर पानी गिरत हे। त कते कर बइठारे रहे? वहाँ मुनगा करा। त एकर तो हाथ टूट गे भई। नहीं टूटे, अभी काड़ी में कोचक देबो न किस। कइसे? अउ कोचक दिन, अउ गोड़ा तरी में खुसेर दिन, अउ ओकरे पूजा करिन भगवान। मैं कहेंव देखो, हे नी, भाव अच्छा रहना चाहिए, मूर्ति की बातें नहीं। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त गा, बसा ले मन मंदिर में राम। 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 बनेंगे तेरे बिगड़े काम, बनेंगे तेरे बिगड़े काम, बना ले मन मंदिर में राम। बसा ले मन मंदिर में राम। हाँ, भगवान के चरण कमल में द्रव्यदान अनु भारद्वाज बोर्दी से द्रव्यदान अर्पण करे हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ग्राम देवी देवताओं की जय। सुंदर हृदय में भगवान के निवास हो जाय, हे नी, उही काफी हे रे भाई। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मन में, मन मंदिर में भगवान के निवास हो गे ना, अउ एकर ले बड़े अउ मंदिर कहाँ पाबे गा? दे दे मन मंदिर। हनुमान जी जइसे छाती चिरिस त ओकर करेजा म का दिखिस हो? राम जानकी दिख गे नी, प्रमाण देथे, देखो भैया, सबके हृदय में राम के निवास। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ एकर ले बड़े मंदिर नहीं हे, मन मंदिर। अउ यहाँ मानसिक पूजा होथे। हाँ, गुलाल के जरूरत नहीं हे, न फूल के, न नरियर सुपारी के, न अगरबत्ती के, मानसिक पूजा, सबले बड़े पूजा हे। तोर मने शांत नहीं हे, अउ वह सेंटेड अगरबत्ती धर के जात हे, त मन स्थिर नहीं हे, त मंदिर में काम ही नी आए। मानसिक पूजा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ओकर बर नहाए लागे, न ओकर बर अगरबत्ती लागे, न ओकर बर नरियर लागे। बड़े-बड़े साधु मन कतको दिन ले तपस्या करथे, त ओ नहाए खोरे नहीं त शुद्ध हो गे का? दियार चघ गे तब ले बइठे हे। का पूजा हे वो? अरे उही त मानसिक पूजा हे, मन ला भगवान में लगा दे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तागा। मन को लगाना प्यारे हरि के शरण में। मन को लगाना प्यारे हरि के चरण में। मन को लगाना वंदे प्रभु के चरण में। मन को लगाना वंदे प्रभु के चरण में। संता चरण में, गुरु के चरण में। संता चरण में, त मन ला भगवान के चरण में लगा दो, जीवन बेड़ा पार हो जाए। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अंजनी माता गर्भवती हे, गर्भ बढ़े लग गे, 7 महीना, 8 महीना, 9 महीना, 10 महीना होइस हे, त सुंदर प्रसव आगे, जोरदार लड़का। एक सुंदर राजकुमार, एक सुंदर राजकुमार, एक सुंदर राजकुमार, एक सुंदर राजकुमार। दुनिया के हितकारा, दुनिया में सितारा, मदन के अनुहारा, अनुहारा। जय हो। एक सुंदर राजकुमार, एक सुंदर राजकुमार। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर पुत्र जन्म ले ली, जोरदार। गोरा नारा लइका, आँखी मूंदो, मैं लइका बनावँ, आँखी मूंदो न, वो नजर डीठ लग जाही, 1, 2, 3, 50 डोमरी, जल्दी से लइका बन जाए। ये दे, मान लो ये लइका हे, है नी? ये लइका के मुड़ी, ये लइका के हाथ, ये दे, ये लइका के गोड़, बाबा सूट पहिरे लइका, जोरदार गोरा नारा। ये दे, लइका के गोड़ ए, लइका के हाथ ए, लइका के मुड़ी जोरदार। त लइका पैदा होथे त ओकर दांत रथे? या तुम घर नहीं लइका, सुकुरदुम हो जाथव। सबो घर तो लोग लइका हे, त लइका पैदा होथे त दांत रथे कि नहीं रहय का? तुमन बताओ, दुकान के भीतरी में होथे मा मन चुप्पे हो गे, हमन ला थोरे देखाथे या कही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। है नी? गोरा नारा लइका, जोरदार। हाँ। देखिस हे, 11 रुद्र के अवतार हे ना, शिव जी के अंश हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मन आनंद हो गे, तब केसरी घर आए, तब बीरज बानर आ गे। उही ज्ञानी हे बीरज बानर, खोलिस पंचांग, देखिस तो शिव जी के अंश हे। हाँ, एकर नाम का नाम रखबो महाराज? तो बीरज बानर कहे लग गे, एकर नाम मारुति होही। एकर नाम मारुति होही, एकर नाम मारुति होही, एकर नाम मारुति होही। दुनिया में धर्म कमाही, दुनिया में धर्म कमाही, नामे नाम गुण गाही, गुण गाही। जय हो। एकर नाम मारुति होही, एकर नाम मारुति होही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एकर नाम मारुति होही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। नाम पड़ गे सुंदर, अंजनी अउ केसरी के मन आनंद हो गे। आठे पाठे लइका बाढ़त हे, ते एक दिन सूर्य देवता उवत रहत हे, देखिस ओ छत ले। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ सूर्य देवता ल देखिस, कहे लगे, जोरदार चीज हे, उच्च विचार रखव। देखव, हनुमान जी उड़े हे ना, हाँ, ओला प्राप्त करे बर, त विचार ल उच्च रखव हमेशा, है नी? ये चीज नहीं हो सके वाला बात, ओकर ऊपर भरोसा करके देख। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। उड़े ल धरिस त छत ले कूद दिस, कहाँ कूदथे? गिर गे तरी में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब गिरिस त पवन देवता ल बड़ा दुख हो गे, हे भगवान, ये मोरे अंश हे, पवन पुत्र कथे। अब आज ये लइका प्रयास करत रहिस ते गिर गे, तोला असफल होन नहीं देंव बेटा। ये जीवन में हारना जरूरी हे, अउ हारबे तब विजय पाबे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हमन कई चीज में हार जथन, कोई नाकाम हो गे नहीं त ओमे निराशा हो जथन, निराश नहीं होना। वही तो जीत के लक्षण हे। कइसे? अब्दुल कलाम, वह केरल के, वह अब्दुल कलाम, मुसलमान गरीब परिवार के। अब इंटरव्यू दे बर आ रहिस पायलट के, पायलट के नौकरी के इंटरव्यू दे बर अपन बहिनी के गहना गुठा ल बेच के आ रहिस हे। है नी? अब्दुल कलाम। अउ फेल हो गे इंटरव्यू में। अब फेल होही तब काला नौकरी मिलही? अब बहिनी के गहना गुठा ल बेच के आए, अउ फेल हो गे। अब का मुंह देखाहूं कहिके गंगा में बूड़ के मरे ल जात रहा। अब गंगा पूरा बाढ़े हे, ओती ले एक झन साधु आत रहे, कहे लगे, "बेटा, अरे गंगा के लहरा हे, ओती मत जा। अभी बढ़े हुए, चल मोर आश्रम।" वो अब्दुल कलाम में आश्रम में लेग गे। अब आश्रम में लेगिस, ओला भोजन पानी पवइस, अउ पूछिस, "कहाँ रहिथस?" कथे, "मैं केरल रहिथों महाराज, अब मैं मुसलमान हूँ, मोर नाम अब्दुल कलाम हे, अब मैं अपन बहिनी गहना गुठा ल बेच के पायलट के इंटरव्यू दे बर आए रहें, अब फेल हो गेंव त बहिनी ल का मुँह देखाहूँ, गहना गुठा ल बेच के आए हँव, कहिके शरम में मरे ल जात रहें।" कहे लगे, "बेटा, मरबे ते में बहिनी खुश होही जी? अउ दुख हो जाही। का होय, गहना गुठा बेचा गे ते। अउ भगवान ह तोर बर छोटे नौकरी नी लिखे रहे, बड़े नौकरी देखत हे। ते काबर हार मानत हे? ए ले गीता राख।" गीता दे रिहिस ओला वो महात्मा। मुसलमान भले हरे, लेकिन अब्दुल कलाम वो गीता राख लिस। अउ कुरान झलोक पढ़े, गीता झलोक पढ़े, मस्जिद झलोक जाए अउ मंदिर झलोक जाए। वो भेद नी करिस। गीता ल झलोक साथ में रखे अउ कुरान ल झलोक राखे। कइसे? हव। अउ गीता ल पढ़िस, कुरान ल झलोक पढ़िस, मस्जिद झलोक गिस, मंदिर झलोक गिस। भगवान कइसे कृपा हो गे, ते हमर देश के राष्ट्रपति बन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। राष्ट्रपति बनिस, अउ वैज्ञानिक बनिस। अणु बम ला, हाँ, विकसित करे ये कोन हे? उही तो होएगा। अटल बिहारी कहिस तोला अणु बम, हाँ, बना के हमला देना हे, हे नी? परमाणु बम, अणु बम बना, अउ हमर भारतवर्ष ल झलोक शक्तिशाली बना। अमेरिका थाह नी पाइस, कतका जुवान विस्फोट कर दिस ते। हाँ, अइसे रिहिस अब्दुल कलाम। अउ अइसे राष्ट्रपति, वोहा राष्ट्रपति भवन ले निकलबे ना, त सरकार जइसे ते कबे तइसने खर्चा म तोला महल बना के दिही। ये प्रमाण हे, आज तक जतका राष्ट्रपति होइन ते मन ह उहाँ ले निकलिन हे, वो भवन ले, राजभवन ले, अउ अपन हिसाब से भवन बना के अपन सुंदर जीवन बितात हे। लेकिन अब्दुल कलाम ह, वो ड्यूटी के रहत ले, राष्ट्रपति के रहत ले वो भवन के उपयोग करिस, ओकर बाद निकलिस नी, त अपन चद्दर कंबल धर के निकल गे, अउ सरकार के लिए अउ कहीं नी बनवाइस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, अतका देश के सेवा में लग गे, जे दिन शादी रिहिस ओकर, तिही दिन वो अपन वैज्ञानिक के काम में लग रिहिस, ओकर शादी ल भुला गे। ओकर घर वाली कथे, "आई, ये शादी के दिन ला नी जानत हे, ते हमला काला जानही तई? ते कल कैंसिल कर बिहाव ल।" शादी के दिन झलोक ओहा अपन शादी ल महत्व नी दिस, काला दिस, देश के काम ला। तब आज ओकर नाम अमर होइस नी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त हार ला स्वीकार करथे, ते विजय प्राप्त करथे। भाई, ये दे, एकर का नाम हे? एला का कथे? अरे मुड़ी ला डोलाव, गोठियाव नहीं। हार कथे ना, अब ये कर बैठे हन, तो पहली तो सरपंच ह हार पहिराइस नहीं हमला, अइसे मुड़ी ल झुकाए हन। जे हार ला पहली स्वीकार करही, तिही ल जीत प्राप्त हो। कइसे? पहली मुड़ी झुक गे, हार पहिराइन, वहाँ कराए हन ते करा, छक्का लक, छक्का लक बजात बुजीत नानी। अउ वहाँ हार पहिराइन, पहली त हमर सिर झुकिस हे, गांव के देवी देवता के वंदना करेन, है नी, भगवान के कथा म आए त प्रणाम करेन, तब एक गांव प्रवेश करे हन, अउ हार ल स्वीकार करबे तब तो तोर दू दिन कथा चलही। कतको बड़ हो, ओला पहली अइसे झुकना पड़थे, अउ झुकथे ते जीतथे। बांस नवे बलगी नवे, अउ नव गे तीर कमान, मूरख व्यक्ति क्या नवे, नव गे चतुर सुजान। त नवना सीखो दुनिया में। अब जे नवथे ना, वो टिकथे, अड़े रहिथे ते जर मूल ले उखन जाथे। अभी हवा करे रही मानसून, अब जे रूख अइसे अड़े रही नी, हमको क्या करना है, हालिंग बा नहीं कहीं नी, वो तरी धाले उखन जाथे। अउ जे नव जाथे, "बाबा, बढ़ावा है," कहिके से नव जही नी, वो बांच जाथे। नी देखबे अभी कई ठन रूख उलंडी, अई बड़े जान रूख हे बहिनी, वह जर मूल ले उखन के, अड़े रही त ओकर ददा ल बांची हो। नव जाथे ते रूख बांच जाथे। त नवना सिखाव, जीवन में जीना हे ना, त अपन ले बड़े प्रणाम कराव, हे नी? सम्मान करना सीखो, शिष्टाचार ला, हाँ, मनाव। त कई झन बहू बेटी मन तो बड़ विचित्र हे। कइसे? एदे नवही, एदे नवही, एदे नवही, एदे नी नवही कथे। तागा, कई झन अइबी रथे, अइबी। कोन होल पांव, हमर गांव मन, तुमन ला नी कहांव, तुमन तो सबके पांव पड़थो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब बहू बेटी आहो त मर्यादा ल पालन करो भाई। ये अपन ले बड़े प्रणाम करना। अब पांव पड़बे त कोन जनी वो का कही दीही, आशीर्वाद नान मुने का। भले मंदिर मत जा, पूजा पाठ भले मत कर, लेकिन अपन ले बड़े ल प्रणाम कर। प्रातः काल उठ के रघुनाथा, अउ मात पिता गुरु नावहि माथा। तो सबले बड़े देवी माता हे अउ सबले बड़े देवता पिता। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अजी प्रातः काल उठ के रघुनाथा, रामा सिया रामा। प्रातः काल उठ के रघुनाथा, रामा सिया रामा। मात पिता गुरु नावहि माथा, रामा सिया रामा। मात पिता गुरु नावहि माथा, रामा सिया रामा। छत ले गिर गे, उहाँ लूट के अउ चघ गे, फेर कुदिस गा। हाँ, एला प्राप्त करके रहूं, ये फल बरोबर दिखत तेला। बेर उवत रहे टिक, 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 लाल। उड़े लगे, पवन देवता सहायता कर दी, आकाश में उड़े लगे, सूर्य कतका ताप हे ओकर, जही ते जल जही। हाँ, जटायु संपाति एक घाव, चल तो दोनों झन जाबो कि हाँ, पंख वंख भुंजा गे, अतका ताप हे। लेकिन ये कोन हे दादा, यही तो दुनिया ल तेज देने वाला है। कैसे? शंकर स्वयं केसरी नंदन, शंकर स्वयं केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन, शंकर स्वयं केसरी नंदन, शंकर स्वयं केसरी नंदन। राम तेरा नाम प्राणों से भी प्यारा है, राम तेरा नाम, राम तेरा नाम प्राणों से भी प्यारा है, राम तेरा नाम। कितने पापियों को तारा है राम तेरा नाम, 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 हो राम तेरा नाम प्राणों से भी प्यारा है राम तेरा नाम, राम तेरा नाम पापियों को तारा है राम तेरा नाम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हेतराम डरसेना सिंघीतराई से भगवान के चरण कमल में 150 रुपए द्रव्य दान अर्पण करे हे, भगवान मनोकामना पूर्ण करे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। दादूराम यादव 50 रुपए द्रव्य दान अर्पण भगवान के चरण कमल में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। फूल सिंह गवेल बुंदेली से 100 रुपए द्रव्य दान अर्पण। गोविंदा गवेल बिजली विभाग बुंदेली से 51 रुपए द्रव्य दान अर्पण करे हे। प्रेम से बोल राधा कृष्ण भगवान की जय। ग्राम देवी देवताओं की जय। ए बात हे, सुंदर आकाश मार्ग म पवन देवता सहारा करिस नी। तेज प्रताप महा जग बंदन। कैसे अतका तेज हे ओकर में, सूर्य के तेज हे, काम नइ करिस। अइ नी, रब ले धरिस ओला गाल में चपक दिस दादा। ए, अब अंधियार हो गे भाई, लट्टूच ला बुझा देबे तब कइसे? सूर्य ल जइसे गाल में दबइस, जग अंधियार हो गे। देवता मन कहे लग गे, "अरे, त सृष्टि बिगड़ जाही।" अब एला निगल गे बालक हा, इंद्र देवता क्रोध हो गे। अब गिस वज्र से प्रहार कर दिस, वज्र से प्रहार करिस नी ते एला परिस गा ठोड़ही ला, ए टेड़गा हो गे, सूर्य निकल गे मुहूं ले, लइका पर गे बेहोश। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब बेहोश हो गे, इंद्र देवता वज्र से प्रहार करिस त पवन देवता क्रोध हो गे, "अरे, छोटे से मोर बालक तेला वज्र के प्रहार कर दे, अब ए दुनिया ल कैसे चलहू तेला महूं देखथंव।" 49 पवन ला सकेल दिस, अउ लइका ल धर के, मारुति ल धर के गगन गुफा म प्रवेश कर लिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हवाच नइ रही, दुनिया कैसे जीही? त गा, सांस के बिना कोनो जी सकथे का? सांसों की जरूरत हो जैसे, सांसों की जरूरत हो जैसे, जिंदगी के लिए प्रभु का भजन चाहिए। आत्मा के लिए प्रभु का भजन चाहिए, आत्मा के लिए। सांसों की जरूरत हो जैसे, जय हो। सांसों की जरूरत हो जैसे, जिंदगी के लिए प्रभु का भजन चाहिए, आत्मा के लिए। प्रभु का भजन चाहिए, आत्मा के लिए। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सांसे नइ रही त कते जीव जीही? त्राहि त्राहि हो गे, ब्रह्मा कर पहुंच गे, महाराज, पवन देवता नाराज हो गे हे, अउ सब 49 पवन ल सकेल ले हे, कइसे करबो? सृष्टि बिगड़ जाही। त काबर जी? कथे एक झन सूर्य ल निगल गे रिहिस महाराज, अउ लइका ल वज्र से प्रहार कर दिस। कोन? इंद्र देवता। अरे, ओला मनाव तब बनही रे भाई। जम्मो देवता पवन देवता करा पहुंचिन, लइका बेहोश परे रहय। हाँ, कहे लग गे, पवन देव, सृष्टि के सहायता कर भाई, कोई जीव नहीं बाँचही। कथे मोर लइका ल तुमन बने करो, तब फेर हवा छोड़हूँ, नहीं तो मैं तो सकेली देहूँ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अइ नी, का करे इंद्र देवता, नर्वस हो गे, आशीर्वाद दिस ओला। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, जा मोर आज ले आशीर्वाद हे, वज्र काम नी करे, तोर शरीर वज्र के हो जाही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वज्र काम नी करे, तोर शरीर में प्रभाव नी करे, मोर आशीर्वाद हे। इही त लइका होश आ गे गा। अइ नी, आज ले तोर नाम, अइ नी, तेरा नाम बजरंगी होगा। तेरा नाम बजरंगी होगा, तेरा नाम बजरंगी होगा, तेरा नाम बजरंगी होगा। दुनिया में धर्म कमावे, दुनिया में धर्म कमावे, नामे नाम गुण गावे, गुण गावे। जय हो। तेरा नाम बजरंगी होगा, तेरा नाम बजरंगी होगा। हे, तोर शरीर वज्र के रही। हाँ, अस्त्र म कटे नहीं, शस्त्र म कटे नहीं, पानी बुड़ोय नहीं सके, ना आगी जलाय नहीं सके। आज ले तोर शरीर वज्र के हे, जा। ए सब आशीर्वाद देन लग गे देवता मन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, अब ए हनु टेड़गा हो गे हे, वज्र मारे रहा, एकर सेती आज ले तोला हनुमान झलोक कहव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ए दे मारुति नाम रिहिस, ए दे बजरंग बली हो गे, अइ नी, हनुमान जी हो गे, वज्र के शरीर बन गे ओकर। ए अस्त्र शस्त्र म कटे नहीं, आगी जलाय नहीं सके, पानी बुड़ोय नहीं सके। अब पवन देवता सहायता करइया, ओह थोरे हे करी। मैं उड़ाहूं ददा तोला कहिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सहायता हो गे अंजनी के ओकर पुत्र। हाँ, कोन ए वो? शिव जी के अंश ए, 11वां रुद्र कहूं त। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हनुमान जी महाराज जइसे भगत होइस राम जी के, तो चारों जुग में ओकर प्रताप होगे। चारों जुग परताप तुम्हारा, है परसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे। कहिसे, त आज तक राम असन कोनो राम के भगत नइ होय हनुमान जी असन। ओकर असन कोई बीर नइ हे, ओकर असन कोनो भगत नइ हे, न ओकर असन कोनो ज्ञानी नइ हे। ज्ञानिनाम् अग्रगण्यम्, लेकिन एको कनी अहंकार नइ हे ओला। सब देवता मन ला देख ले, अहंकार होगे, कोनो बलवान ला अहंकार होगे, लेकिन हनुमान जी ला ओतका बलवान हे, ओतका भक्ति हे, ओतका ज्ञानी हे, लेकिन ओला ना कोई प्रकार के, हाँ, अहंकार नइ होइस, भक्त शिरोमणि हे। एकरे सेती राम कथा में सबले पहिली वो आथे अऊ सबले पाछू जाथे। अऊ जब तक ये कलयुग में भगवत के कथा होत रही, तब तक हनुमान जी अग्रसर रही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एकरे सेती आज हनुमान जी के जन्म कथा आपके बीच में रखे रहे कि उही पहिली सूत्रधार हे अऊ उही पहिली श्रोता हे जे राम कथा के आयोजन करथे तेकर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो चलो ताली बजा के दो नाम संकीर्तन हनुमान जी के, ओकर बाद फिर आरती करबो। और काली जल्दी आबो, 8 बजे कथा शुरू हो जाए, 9 बजे अपन लेट हो जाथे, झप झप झमात झपात रथे, जमात रथे। तो 8 बजे काली कथा हो जाही, है नी? 8 बजे कथा प्रारंभ, भले 11 बजे बंद करबो, है नी? फेर जल्दी शुरू करबो काली। हाँ, तो चलो ताली बजा के दो नाम संकीर्तन। अऊ निवेदन हमर आयोजनकर्ता सरपंच महोदय, गुरुजी मन से, आरती के तैयारी आप मन कर लव। हाथ ऊपर जोरदार, सब ला ताली बजाना हे, मन आनंद हो जाए। बजरंगी तुम्हें मनाऊं, बंदन लगा लगा के। बजरंगी तुम्हें मनाऊं। हाथ अऊ काली कथा प्रसंग शंकर जी के बिहाव कहात ले हे, है नी? शिव विवाह कथा रखबो काली। हाँ, बारात जाना हे शंकर जी के अऊ पार्वती के टिकान टिकना हे। अऊ का का टिकहू तेला नामदार हो तुमन, 10 रुपया, 20 रुपया, 50000, जादा होगे का? जतका शक्ति ततका भक्ति, सिंगार भी अर्पण कर सकते हो कथा भागवत माता जी के, है नी? अपन जो इच्छा, शिव और विवाह पार्वती माता के साथ में शिव जी के विवाह प्रसंग रही काली। और सब ला जल्दी आना हे। बजरंगी तुम्हें मनाऊं, बंदन लगा लगा के। बजरंगी तुम्हें मनाऊं, बंधन लगा लगा के। बंधन लगा लगा के, सिंदूर लगा लगा के। बंधन लगा लगा के, सिंदूर लगा लगा के। बजरंगी तुम्हें मनाऊं, बंधन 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 लगा लगा के। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, तो आ जाव। आयोजनकर्ता हमर समस्त ग्रामवासी की ओर से सरपंच महोदय, गुरुजी मन से निवेदन हे, मानसी जांगड़े, हाँ, सपनाई पाली से भगवान के चरण कमल में 51 रुपये द्रव्य दान अर्पण करे हे। ललित यादव बुंदेली से 100 रुपये द्रव्य दान अर्पण करे हे। भगवान मनोकामना पूर्ण करे। त चलो, ताली बजा के भजन, आरती जलात ले। राम लखन सिया जानकी आज मैंने सपनों में देखा। राम लखन सिया जानकी आज मैंने सपनों में देखा। राम लखन सिया जानकी आज मैंने सपनों में देखा। राम लखन सिया जानकी आज मैंने सपनों में देखा। सपनों में देखा, अपनों में देखा। सपनों में देखा, अपनों खड़े हो में जाओ, आरती में देखा। सब ला खड़े होना हे अपन अपन जगह में, सब ला खड़े होना हे। सब खड़े हो जाएंगे आरती में। प्रेम से बोल सीताराम भगवान की जय। चलो करें भगत हो आरती सिया रघुवर की। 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 रघुवर की सिया रघुवर की। रघुवर की सिया रघुवर की। रघुवर की सिया रघुवर की। चलो करे भगत हो आरती सिया रघुवर की। चलो करे भगत हो आरती सिया रघुवर की। कनक सिंहासन राजत जोरी। कनक सिंहासन राजत जोरी। कनक सिंहासन राजत जोरी। कनक सिंहासन राजत जोरी। दशरथ नंदन जनक किशोरी। दशरथ नंदन जनक किशोरी। दशरथ नंदन जनक किशोरी। दशरथ नंदन जनक किशोरी। आरती श्री दुर्गा जी की। चलो करे भगत हो आरती सिया रघुवर की। चलो करे भगत हो आरती सिया रघुवर की। वाम अंग शोभित जग जननी। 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 चरण विराजत सुत हे अंजनी। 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 आरती भगत हो आरती सिया रघुवर की। चलो करे भगत हो आरती सिया रघुवर की। चरणों से निकली गंगा प्यारी। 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 पावन करती दुनिया सारी। पावन करती दुनिया सारी। आरती श्री शीतला जी की। चलो करे भगत हो आरती सिया रघुवर की। चलो करे भगत हो आरती सिया रघुवर की। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेन्द्रहारम। सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानीतीर्थं नमामि। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धु च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव, त्वमेव सर्वं मम देव देव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। प्रेम से बोल सीताराम भगवान की जय। ग्राम देवी देवताओं की जय। आज की आनंद की जय। घूम जाओ। ओम यानि कानि च पापानि जन्मान्तर कृतानि च, तानि सर्वाणि नश्यन्ति प्रदक्षिणां पदे पदे। प्रेम से बोल गुरुदेव भगवान की जय। ग्राम देवी देवताओं की जय। राम लखन के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला। राम लखन के सुंदर झांकी, नजर नजर। सबला नाचना हे, सब तो खड़े हे, कोन देखही? हाथ ला टांग दे, गोड़ ला फेंक दे। राम लखन के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला राम। राम लखन के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला झूला। सबला ता, ओकर तो गुरुजी ह मांदर धर डारिस। सरपंच अउ गुरुजी भिड़ गे रहिन, मंदरिया मन नइ आय रहिन। अउ ले आत रहू तुमन कहिता। राम लखन के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला। राम लखन के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला झूला। झूला झूला, झूलावा झूला। झूला झूला, झूलावा झूला। दिखा झूला, दिखावा झूला। दिखा झूला, दिखावा झूला। संत गुरु के सुंदर झांकी, जय हो जय हो। संत गुरु के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला तेरा। कलयुग केवल नाम आधारा। कलयुग केवल नाम आधारा। नाम आधारा जी, नाम आधारा। नाम आधारा जी, नाम आधारा। सुमर सुमर नर उतरहि पारा। सुमर सुमर नर उतरहि पारा। उतरहि पारा जी, उतरहि पारा। उतरहि पारा जी, उतरहि पारा। माँ दुर्गा के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला तेरा। माँ दुर्गा के सुंदर झांकी, नजर नजर में झूला तेरा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। धर्म की जय हो। अधर्म का नाश हो। प्राणियों में सद्भावना हो। विश्व का कल्याण हो। श्री रामचरित मानस का प्रचार हो। सत सनातन धर्म की जय हो। गौ माता की जय हो। अपने अपने गुरु माता पिता की जय हो। आयोजनकर्ताओं की जय हो। ग्रामवासियों की जय हो। श्रोता समाज की जय हो। अपन अपन दई ददा की जय हो। भात खाके सुतइया मन की जय हो। अपन अपन घर वाला वही ते भुलाना नहीं। तो सुंदर पावन धरधाम ग्राम डिमानी में सुंदर भगवत कथा दो दिवसीय कथा का आयोजन रखे हमर प्रमुख सियान मन। धन्य हे आप मन ला जो सुंदर एक दिवसीय कथा आप मन सफल करेव। देर रात तक कथा श्रवण करेव, भगवान सबके मनोकामना पूर्ण करे। गांव में अन्न धन लक्ष्मी भरपूर भंडार हो। भगवत कथा ये गांव में होत रही, यही भगवान से कामना। अऊ काली बर झारा झारा नेवता हे। आज की कथा यहीं तक है, आगे के लिए निमंत्रण है। आज की कथा यहीं तक है, आगे के लिए निमंत्रण है। हो, आज की कथा यहीं तक है, आगे के लिए निमंत्रण है। आज की कथा यहीं तक है, आगे के लिए निमंत्रण है। कल तोड़बो। आगे के लिए निमंत्रण है, आगे के लिए निमंत्रण है। आगे के लिए निमंत्रण है, आगे के लिए निमंत्रण है। ओ, आज की कथा यहीं तक है, आगे के लिए निमंत्रण है। आज की कथा यहीं तक है, आगे के लिए निमंत्रण है। प्रेम से बोल सीताराम भगवान की जय, हनुमंतलाल महाराज की जय, स्थान देवता की जय, ग्राम देवी देवताओं की जय। आज धन्य मैं धन्य अति, जद्यपि सब विधि हीन, निज जन जानी राम मोहि, संत समागम दीन। नमः पार्वती पतिये, हर हर महादेव, हर हर महादेव। जय जय गुरुदेव।